olacek bir zor iş bizim istoriyamızda. Ama isteerim sölemää, ani biz sizinnän kısmetliyiz. Neçin, bizä geler her yıl bizim paalı yazıcılarımız, angısının arasında pek paalı hem dä hepsindän çok geler bizä o şairlerin arasında bizim paalı Todor Zanet. Bölä kiyat gagauz literaturasında, bän sayêrım, ani dünnä literaturasında da bu maanalı yok. Onun için yalvarêrım sizi, hepsinizi sabırlan dayanasınız. Siz çekettiniz büün aaçlıktan, bän aaçlıktan çeketmedim kiyattan. Zerä 20-nci üzyılda gagauzların üstünä gelmiş çok titsi dalgalar. Onnarın arasında 1941-dä deportaţiya. Onnarın arasında 1944-tä kapanlara atmak, onnarın arasında 1946-da, 47-dä zorlan aaçlık genoţidi yapmak gagauzlara, onun arkasından da 1944-tä genä Sibirä kaldırmak, onun arasında da çocukları, cenktän sora Sovet Birlii tarafında erkek kıtlıı var, adam kıtlıı var. Onun için gagauzların da, başka milletlerin dä uşaklarını, erkekleri, çocukları alêrlar mamilä sora FZU-ya. ФЗУ, профтехучилище, da o çocukların hiçbirisi geeri gelmeer. Bän sayêrım, ani gagauzlara karşı dört baskı dalgası oldu. Onun için sabırlan çekedäm okumaa kiyadı. İsteerim taa bir şey sölemää sizä. Ani bu kiyadın sade ön sözü benim. Kalan hepsi laflar, hepsi cümlelär, hepsi olaylar bana annattı insannar, kim geçirmiş bunu. Videoları var, dokumentlär var. Bän onnarı sade poeziyaya geçirdim. Onun için başlayım. Bän oktäbrönok ta, pioner dä oldum. Buna karşı ne anam-bobam, ne dä malim bir şey demedilär. Ama açan sıra geldi komsomola girmää, onnar üçü dä karşı çıktılar. Klasta artık hepsi komsomola girdiydi. Ama bän hep girämärdim. Bakmadan ona, ani agitaţiya büüktü, hem islää üürenärdim dä. Bir güz günü, 10-uncu klastaydım artık. Rus dilindä üürediciyka baardı bana: «Если не вступишь в комсомол, я тебе такую характеристику дам, что ни один институт тебя не примет». Bän sä pek istärdim lötçik olmaa. İçimdä üfkä kaynayarak, üürediciyä yok nicä karşı bir şey deyäsin, etiştim evä. Neçin bizi savaşêrlar utandırmaa, ana dilimizdä alay etmää? Neçin bizdän saklêêrlar istoriyamızı? Düşünün bunnarı. Hercan bıraktıklarsa bir şey, ozaman büün buluşmamız boşuna geçmedi. Bu bir şedevr literaturamızda, bir eni şedevr. Hem ritmada, hem rifmada, hem dä maanasına görä. İsteerim çok saa ol sölemää sizä, Födor İvanoviç, ani saymadınız vakıdınızı, geldiniz bizä büünkü gündä, tanıştırdınız bizi ilk kendi kiyadınızınnan, angısı benim bakışıma görä çok meraklı. Pek duygulandım buna. Annadım kendi duygularımdan, nicä yaşadı insan. Düşündüm, ani benim var taa çok senselerim, angısı kaybeldi. Sanêrım, ani bu kiyat gagauz literaturasında lääzım uroklarda götürülsün, açıklansın, analiz yapılsın. Neçinki burada çok faydalı işlär var. Gördüm, ani artistik kolaylıklar çok var, zengin süretlär verili, metaforalar, epitetlär kullanılı. Bunnar lääzımdı bizdä, bizä deyni. Книга о тяжёлой, горькой и правдивой истории гагаузов. Ваши ожидания от студентов колледжа сегодня, да? Честно говоря, я думал, что хуже будет, но молодцы, слушали. Смотрел в глаза, некоторые плакали, некоторые так лица изменились. Вначале вроде хи-хи, ха-ха, а потом серьёзные лица, и я думаю, что след оставил в сердцах.